Ai fach tres ans de niçard au Parc Imperial. Mi sòni Elisa e resti a Niça. Aüra siáu au licèu Massena embé Mossur Pasqueti, e ai començat lo niçard au collègi Puòrt Olimpia. Mi sòni Bastien, ai fach tres ans de niçard en lo licèu Massena. E ieu mi sòni Robin e fa despí que siáu en seisena que fau de niçard. Ai estudiat lo niçard perque siáu niçard, tot simplament. Ai fach en lenga doi e ai augut 19. Plasiá lo mieu professor. E non, la lenga mi plas. L'audi, lo niçard, dins mon vilatge, a Toët-sur-Var, embé Mossur Perdigon, qu'es un ancian d'aqueu vilatge, e parla lo niçard corrament. E cen que fas aquest an? Aquest an siáu a la facultat de drech. Cen que me plasi en lo cors de niçard es toti l'istòria que lo professor ne'n parla e tanben l'ambient de la classa. Va ben. Perqué as chausit d'estudiar lo niçard? Ai chausit d'estudiar lo niçard perque es la mieu lenga, siáu niçard, e per faire viure la nòstra istòria. Ieu, au principi, èra de curiositat e, embé lo temps, mi siáu mai implicat dins la lenga e ai capit cen qu'èra verament per ieu. L'avètz passat en opcion, en lenga doi, e que nòta avètz augut? L'au passat en opcion e au augut 20. Ieu l'ai passat en lenga doi e siáu pas segur, mas mi sembla qu'ai augut 19. Avèm fach la classa Patrimòni, qu'èra un projècte de teatre e de cultura sobre la vila. E dont es qu'avètz jugat la pèça de palanca? Avèm jugat en lo teatre Francis Gag. Fòra lo cors de niçard, siáu en lo comitat de fèsta de Sant Martin Vesubia. Ah, d'acòrd. E si parla la lenga, lo patois. Organizi lo festin de Sant Martin de Vesubia cada an lo 15 d'agost. Alora, la mieu maire s'a emparat e tanben ieu siáu en la chorma de Nice la Belle e en la chorma dau teatre Francis Gag. Aquest an fau l'IUT de Niça. Ieu fau fac de letras e siáu en licença d'art de l'espectacle. Emparar la lenga niçarda es far viure lo nòstre comtea. Sabèm d'ont venèm, mas sabèm pas d'ont anam.